Na tukakuwa na chama gani ingine? Ya UDA. Si mnajua namna hiyo? Vile nimepima, vile nimekaa chini na nikapima, napimile bulayi, napima. Napimile bulayi, napima, nacheka. Eyi assembly yefwe eli Bungoma yaye, babandu balimo bakali ba MCA, bakali bali ba Ford Kenya. Bali ba Ford Kenya? Siyo mujumbe, yeji ni mujumbe MCA ya Ford Kenya. Napimile nabona ndi ba Ford Kenya bali bakali, ba UDA bali batiti. Mala nabone nga Papa Roma kepangile 2027, ba MCA ba Ford Kenya balaba bakali batuma khusikira. Nono alamanyisa nemba Bishop wekhung'oma, senyala naba mudini ikindi tofauti ta. Ita. Onyala waba Bishop omwene omukatolika, onyala khucha khuba Bishop mukanisa ya Pentecost. Kanyalikhana kweli? Nono alola ndi sese 2027 nendi ba Bishop wa Bungoma. Kamani kange kamakali kalaba khurula mbu kumutambo kwe bandu be Bungoma khukumala khuriena. Senenya nanje khurekana khana baende ho, khana bali benya khumimbicha, khana babo benya khukhola sinanu. Kone sese 2027, ndekha ningira muli kanisa ya Ford Kenya, mbe bishop ibwene eyo, yo injili neche ibwene. Ita, lolo khala khenywe enywe mwalomanga muli, namuloba khwingira mube members ba Ford Kenya. Khubera muba mwasinyese, neyese nanjila mu Jubilee, nakelewa nacha mu UDA, nono khwanjila luno, yanja khwingira mu Ford Kenya, mukhusajila obwememba bwene, ese nga Bishop wenywe, tayari nachile ndi bwene. Mwaelewana? Ita, nenya murebe liswali mala munjile. Ita, ese nemba Bishop wa Bungoma. Mala mu assembly mwomo, babunge bakali babe ba Ford Kenya. Dalili yokesiana. Ita, mwenya khole ekasi nende Papa wa Roma, nimwe nanje khumupinga nemukholele imbelekeo? Khole nenaye ita? Mwone wala kusema nifanye kazi na Papa ya Roma, Papa ya Roma, Papa ya Roma, Papa ya Roma. Sasa mimi naambia wewe Papa ya Roma, mimi kijana mdogo, mjumbe ya Kimilili, watu ya Kimilili wamenituma kwako, unichukue kama kijana yako, uninunulie koti ya baridi, baridi isipige mimi. Si mmesema namna hiyo? Aninunulie koti ya baridi, si ndio? Mwenye na wenya upe omundu engumu fumbaro buri. Nomupa na ukari wamupire msitu. Lakini wamupore na kuhule chinjala chifunikha. Somanyire kamene ako. Wamupore chifunikha. Nono paka khutie ne khurikhuri. Niko mbone Nairobi. Ese khale nalekanga Moses Wetangula. Lakini ng'ali bandu bange khemuwulire. Khaba nomundu uwanyinda bacha khusayania omundu walondelangakho karibu karibu, na make sure ali memorandum yene yo batimiza, ali Moses Wetangula. Omwene oyo omujumbe owebuye buli abole Papa wa Roma ali liamo khaye. Bakana nakhubola waba omukhupi wokumupira, nakhola okundi aba omukhupi wovolleyball. Nakhukhola waba omundu upima chimbilo, nakhukhola, akhola omundu okundi aba omukhupi oupa hockey. Ita, soba busa oupa volleyball, nokhola bino ta. Yes. Wesi yuno dani wani wena afwana wele kamukhola kaba omuleyi, lakini kamakesi kakhoba kamenji. Ya Papa ya Roma asikuwe na wasiwasi. Onyala wapira Papa wa Roma. Khwambukha eluchi kuche nje khwikombanga khuhola. Na sisi kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Basi, tufanye hivi sasa. Babone luwaya lwe mwala khusukuli yenu. Nenye bwene nimurekereshe bulayi kabisa. Kwanza khulanyi niba mayi. Ita, manya mayi abanyoka achengo, aba bamuumisha khubukhupi. Papa, aba sana mayi ali khulaini kamubone, nanyoka olengo, mayi kora ali wa mayi. Ali kwanza terere esimu nje kekhomo. Aroma message nakapa mayi. Mala kapa mayi sali mayi abele kachiro irano. Ita. Alafu iti, nataka mwende